دن خننگ، قلات اور خالق آباد ٹی بلدیاتی الیکشن شروع مسر اور داسہ چیئرمین تا وائس چیئرمین تا کرے قصہ آک مننگ ءُ۔ تو نن خنین اسہ کنڈ آن کرے چار چار پارٹی اسہ کنڈ آن ءُ، لیکن اسہ کنڈ آن کرے الخالد پینل سلوک ءِ۔ تو نما چیئرمین، وائس چیئرمین تا مر نم فیصلہ اس کرینگرے، مونا میدان ٹی نما موتو توار مقابلہ کننگرے یا کپننگرے، دا حوالہ ٹی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خیر محمد جان، ای دادے کہ ای تو دا سمجھوہ کہ کنا یا کنا سنگت آتے یا ننا پینل ءِ کامیابی ہمو دے آ ملا کہ قلات خالق آباد ڈسٹرکٹ ٹی چار بھلو پارٹی، پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام، نیشنل پارٹی اور بی این پی مینگل، دا اوار مسر، ننا خلاف الائنس جوڑ کریر۔ تو بحیثیت سیاسی ورکر اس ای تو سمجھوہ کہ ننے ہمو دے آ کامیابی ملا کہ دا کل بھلا جماعت آک ننا خلاف اوار مسر۔ باقی ہیت دادے کہ نن میدان ٹی ارین، مستم مقابلہ کرسا بسنن۔ ہندا جماعت آک کل خالق آباد ٹاؤن ٹی نن الائنس اس اوتا ننا خلاف، الحمدللہ چیئرمین ننا بس پینل نا۔ تو داسہ ہم نن مقابلہ ٹی ان اور ان شاء اللہ تعالی ننے امید ءِ کہ رزلٹ بہتر مریک۔ نن دعویٰ بالکل اسل کپنہ۔ ننا محنت، کوشش، جدوجہد ءِ، فتح شکست و اللہ نا فیصلہ ءِ۔ او اللہ رب العزت نا دوٹی کہ دیر ءِ کامیاب کیک یا دیر کامیاب مفک۔ بہرحال نن سیاسی او بندغ ان، نن کھٹان، کامیاب مسن، مخلوق نا، عوام نا تینا خدمت ءِ کینہ۔ اگہ کامیابی متو، ایلو گروپ کامیاب مس، بس ٹھیک ءِ، توکلت علی اللہ۔ بہرحال میدان ٹی ارین اور مقابلہ کننگ ٹی ان الحمدللہ رب العالمین، اور مونا ہم مقابلہ کرون ان شاء اللہ تعالی۔ ایلو چیئرمین اور وائس چیئرمین نا نم ارفیرے، ضرور نن تینا فیصلہ ءِ کرینن سنگت آتتون مشورہ اٹ کہ اگر اللہ پاک ننے ان شاء اللہ تعالی اکثریت تس، مطلب ہمو اکثریت نا صورت ٹی نن دا فیصلہ ءِ کرینن کہ نن چیئرمینی ءِ ارا ارا سال ئکے تخانن۔ تو اولیکو ارا سال ئکے ان شاء اللہ تعالی اگہ ننے اکثریت مس تو ننا چیئرمین نا الیکشن ءِ کیک میر عبدالحمید لانگو اور وائس چیئرمین ننا کرے مریک میر منیر احمد نیچاری ان شاء اللہ تعالی۔ اور پدا ارا ایلو پدا نا ارا سال ئکے ننا چیئرمین مریک ان شاء اللہ تعالی میر منیر احمد نیچاری اور وائس چیئرمین ننا مریک میر فیصل جان لہڑی ان شاء اللہ تعالی، اکثریت نا صورت اٹ کہ اگر ننے اکثریت حاصل مریک گڑا۔ باقی ضرور علاقہ ءِ خننگ ٹی ارے نم، ہندا چار جماعت کہ ننا خلاف الائنس کرینو، دا ہم ہمیشہ اقتدار ٹی مسنو یا ایم پی اے مسنو یا منسٹر مسنو یا ایم این اے مسنو یا سینیٹر مسنو، تو قلات نا مخلوق نا مون آ ٹو کل ئنا کارکردگی، ہر کس جوان کرینے، ہر کس کتنے، اودے پاننگ نا ضرورت اف، مخلوق چائک۔ داسہ ہمو چار جماعت اوار مسنو ننا خلاف، تو مخلوق تو چائک کہ انت مقصد اسے کہ مسنو۔ باقی نن سیاست ٹی رواداری نا قائل ان۔ نن کہ ارے سیاست ٹی ڈائیلاگ نا کہ ارے ہمیشہ مسنہ، مونام کینہ ڈائیلاگ ضرور، دنکہ نم خنارے کہ نن مستم جمعیت علماء اسلام ءِ آفر کرین کہ اگر او حافظ محمد قاسم صاحب ءِ چیئرمین کیرہ تو نن تیار ان اوڑتون اتحاد ٹی۔ لیکن چونکہ ننا خاص کر قلات خالق آباد ٹی دا سیاسی جماعت آتیٹی سیاسی مخلوق کم، قبائلی مخلوق زیادہ ءِ۔ او ہمو قبائلی ضد و عناد اور ہمے نم خنارے کہ دریر چیئرمینی نا آفر، اگہ او بسرہ الائنس تو کنفرم او چیئرمینی اس مسکہ، لیکن او دریر تینا چیئرمین پین کسے کریر اور تینا جماعت کہ وائس چیئرمینی ہرفیر۔ بہرحال اوتا پارٹی نا ذاتی او فیصلہ سے۔ تو کنا جند ہندا کنا ایمان ءِ کہ نی محنت نا مرے، جدوجہد نا مرے، کوشش نا مرے، باقی رزلٹ ءِ اللہ غا بٹ، انت کہ اللہ نا کنا رزلٹ اس برے، لیکن مقابلہ غا کنے مزہ ایتک۔ ای مقابلہ والو بندغ اسے اٹ کہ نی اللہ نا توکل تو میدان ءِ گرم کرک، مقابلہ کرک، اور ولدا رزلٹ ءِ بٹ اللہ غا۔